Vondoag jeft daut een kjlienen Test fa de Ehes. Fa de Poatjes, veleicht uk Leewespoatjes ooda fa Ehes, seenen waut fa Phase dee sent. Wan du veleicht denkjst, okay, ekj hab nich een Partner, soo, dan kaust du Kanal wakjslen, ooda ut Nieschieheit kaust du trotzdäm toohorchen. Dan kaust du sajen, okay, woo wudd daut bie mie en mienem Faul sennen? Een kjlienen Test. Woo dee sent, en waut fa Phase dee sent. Enne ieeschte Phase, sajcht de Fru, dan rät de Maun un de Fru dee horcht too. Okay, waut de Maun aula erkjläat soo. Enne tweede Phase, dan rät de Fru un de Maun horcht too. Enne dredde Phase, dan räden aule beid un de Nobasch hieren too. Soo beid toojlikj. Daut jeft je Menschen, dee jleewen, dee kjennen aules toojlikj. Aulsoo dee räden un horchen too un dit un daut, oba funkjsioneet nich. Aulsoo, kjeena horcht too, bloos de Nobasch dan. Oba räden aule beid toojlikj. Enne vieede Phase, dan rät kjeena nich un kjeena hieet too nich. Aulsoo, daut Mul un de Uaren, dee funkjsionieren eent nich mea rechtich. De Froag es, en waut fa Phase, wan du enne Ehe best, en waut fa Phase von de Ehe best du? Daut eent, waut doa rut kjemt, wan eena räden deit, daut de aundra toohorchen deit. Un toohorchen meent nich bloos, waut fa Auntwuat ekj däm jäwen kaun, sonda waut well dee mie werkjlich sajen? Waut well dee mie sajen? Dise Herausforderung, dän Näakjsten tootohorchen, daut es eene groote Herausforderung. Soo hia aum Telefon mie toohorchen, wan du nich mank räden kaust, wan du daut noch nich hieren kaust. Oba tus es daut eene groote Herausforderung, daut maun dän Partner, ooda de Kjinja, ooda de Elren, toohorchen deit. Soo aus wan eene Taunte sajcht dan, mien Jung, dee hieet mie niemols too. Na jo, du hast eent waut du sajchst. Dan jleefst doch nich, daut ekj noch schuldich sie doaräwa. Dan saj ekj, wiels ekj schuldich, bloos veauntwuatlich, jo. Jieda deit daut seien, waut hee mucht em Läwen arnten. Soo väle Mana han daut gaunz kloa, miene Fru es 80 Prozent schult aun aules, waut nich bie ons funkjsioneet. Mien Maun es 80 Prozent schult aun aules, waut nich funkjsioneet. Ekj hab uk waut Schult, oba 20 Prozent noch. Soo, waut woascht met dee 20 Prozent doonen? Daut es sea leicht to seenen, daut aule Migjen vom Näakjsten woaren en Elefanten omjewaundelt. Un miene Elefanten deit maun en Migjen omwaundlen. Waut bediet daut? Waut ekj jedonen hab, es mau eene gaunz Kjlienichkjeit. Ekj hab een bät Schult, mau soo een kjlien bät. De aundra, dee haft soo een grootet Pak Schult. Wan dee mol endren woat, dan woa ekj uk endren, oba ieescht woat de aundra. Ooda kaun ekj sajen, wacht mol een bät. Ekj woa ieescht mol seenen, dise 20 Prozent, wua ekj met oabeid, ekj woa aunfangen tootohieren. Un dan, wan de eent waut sajcht, ekj woa horchen, waut de aundra sajen well. Daut es eene groote Herausforderung, daut maun hieren deit. Un de Bibel sajcht et ons en Jakobus Kapitel 1, Varsch 19 foljendet: Miene leewe Breeda, siet oba schwind toom horchen un langsom toom räden un langsom toom doll woaren. Aulsoo bosich sennen, schwind sennen toom horchen, aulsoo, ekj horch die too. Langsom toom fuaz auntwuaden, nich too bosich. Un langsom sennen toom doll woaren. Soo väle, dee sent sea bosich toom doll woaren. Oba sea langsom toom toohorchen. Nä, wan ekj ieescht aules jesajcht hab, dan woa ekj toohorchen, oba, oh jo, nich. Soo, Gott mucht, daut wie lieren, eefach tootohorchen un wan jo, nich soo bosich doll woaren. Daut du eene Oase fa de Seel kaust moaken, daut de Näakjsta daut Läwen met die jeneeten kaun. Un eena räden un de aundra eefach toohorchen. Mucht Gott die doaren säajnen wieda.